Boóut zone hoódde añáttu endilla gúna eggúa accíl no. Yían honó ezzone hoódde hámaká dé video saisé, añáttu endilla gúna accíl Jonnot bái, añáttu endilla dán goittó, cúdinna dán goittó. Hás gorí goittó dé nan dassé mui biccác goróm. Assalamu alaikum, ken asó mor adijja báiyain ókkol? Alhamdulillah, mui yó bála asóm. Aziya dassé endilla áil zagar máde aiyóre becá bicí kúci lager. Hás gorí video emotion mikká óibo. Emotion bolte aziya ei zaga yíanor máde aiyóre mottú kissú dassé hotá bicí monot forer. Hondilla hotá monot forer dói tákile añára zeéñtte néki borár máde accílam, añára dassé endilla zaga ókkol dassé mani góttu nilile mottor dekítam. Honíkka át tuliyóre honíkka dhoóñr abas diyóre hoói faribá né kempór máde? Ná bóle Jonnot bái, tuáñttúnoré aññí górot boói tákiyóre cúndoijja batác háir ruza dóriba ze, honíkka hoói nofaríba. Kintu zetará néki bormát asé ítara hoói faribó. Eçakuttú yó far, eçakuttú yó far, ar hás gorí o sáidot tulóde kempó añárar. Añára dassé kempór bazabazi, kempór duré noó, kempór bazabazi. Ar onorá soóna iín cúdinna dán goijjé dé falla hondilla cúndor. Aziya dassé añárar decór hás gorí becá bicí monot forer, íkka ere becá bicí hoité becá bicí dassé decór monot forer. Tobe uán monot fori fare, onoráttu yó bilding tilding dekíyore eçakuttú dán dekór, eçakuttú far dekór. Ói de boóut zone hoódde añáttu endilla gúna eggúa accíl no. Yían honó ezzone hoódde hámaká dé video saisé, añáttu endilla gúna accíl Jonnot bái, añáttu endilla dán goittó, cúdinna dán goittó. Hás gorí goittó dé nan dassé mui biccác goróm. Mani gúna iín dekíyore boóut zonottú mone hoódde añár gúna falla, eé? Endilla boóut zone hoóra no, añár gúna endilla Jonnot bái. Sai hattú hattú gúna endilla accíl dé, comment box or máze lekí diba. Onorá soóna eçakuttú dán, eçakuttú bañcá, hás gorí bañcá gín dekíyore aró becá bicí kúci lager gasór uore soóna onorá bañcá. Toi bañcá iín dassé molla first time. Onoráttu accíl endilla gúna ókkol onoráttu accíl óitaba molla first time. Becá bicí cúndoijja zaga, onoráttu yar age endilla zaga accíl hísabe uore onorá dekkó, molla dassé first time. Toi molla zehétu first time, mottú cúndor lagiyóre ar muhamot dé mor ziín néki audience ókkol asé, audience or muúntu ekká gorí tulí dóm héen gorí dassé video goró modde. Toi dua goijjó báiyain. Toi dua goijjó báiyain, azanor time or, iftarir time or gai, añára dassé zaiyum moi. Ar onoráttu ken lage hoó zani, video ekká gorí hámaká share gorí diba. Becá bicí cúkuriya, video share gorí dile. Ar onoráttu endilla zetaráttu néki gúna ókkol asé, hítara dassé hámaká share gorí diyóre rakíba. Onorá zeéñtte néki zagar monot fore, onorá zaiyóre dassé video ekká gorí sai faribá. Tói hás gorí dua goijjó báiyain. Tói mui yó onorálla hámica dua gorím. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.